U Semron Singh A Sangma, President ka Nokrek Area Development Committee, u la ujor sha u Myntri ka Public Health Engineering, PHE, lyngba u Deputy Commissioner West Garo Hills, Jagdish Chelani, ha ka 2 tarik u Ïaïong, ïa ka jingtrei ba la pynsah teng ban pynpoi umdih sha shnong Durabanda lyngba ka skim JJM. Ha kata ka shithi ujor pyrshah ïa ka PHE, une u nongïalam ka NADC, u la ong ba katkum ka jubab ba la ïoh na ka RTI, la pyni ba la dep ai umdih sha ki 179 ïing. Haba ki nongïalam kane ka seng ki la leit jurip, la shem ba tang 30 tylli ki longïing ki ïoh umdih, katba 149 tylli pat kiba na ka shnong Durabanda kim ïoh ïa ka umdih na ka skim JJM. U Semron Singh A Sangma u la kyrpad ïa u DC ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah, ban wad ïa ki briew kiba don kti ha ka kam bamsap na ka skim JJM ha kane ka shnong. Angni bimungde Semron Singh A Sangma, songde Durabanda Chambugonggri. Da·o ia Durabanda Chambugonggri aro Durabanda Agitokgrina JJM scheme-ko dingtangmancha retrofitting gipako Durabandana scheme-ko bisongara take up ka·a. Nigin mana ukora 2021-ni January 5-onin sanction order on·a. Nigin mana ua bilsi gimiko kam ka·aha, ka·ani ja·mande 2021-ni December 15-o bisongara nokmaniko completion report ra·bajok. Indiba kamde complete ong·kuja, indiba uko nokmani on·jawa, bisongara chinga ja·mano kamko ka·e matchote on·gen. Ia completion report-ko on·atbo. Chinga jerakeba tangka draw ka·na ja·man chakgen, tangka ia bill-kode chingaba draw ka·na nangenga. Nigenbana uko man·ani ja·manoba kamko chinga chu·soke ka·gen, ninbana. Ua Tengton M Sangma, sub-contractor, bia kam ka·gipa, iakon ine agane, bisongde tangkakode chu·gimik draw ka·e ra·aha. Uni ja·manode bini ku·chaka gita kamkoba name chu·soke ka·e on·jajok. 2021 December 15-o bisongni completion report nokmaoniko joborjosti ra·baani ja·mande, da·ona kingkingba ka·taijajok. Bisongni kam ka·arang ong·jok, 30 nokrangni gitasan ka·aia. Ka·na nangade, estimate gitade, 179. Agitokgri aro Chambugonggri Durabanda songgnioniko ka·na nangachim. Indiba unoniko 30 noknasan ka·e donbaia. Un agre da·ona kingkingba ka·jajok. Uni gimin da·o chingara iarangko nikenbana, kamrangara atagitaba ka·ja. Aro da·o ka·na aganoba ka·jawaha ninbana. Sub-contractor ka·gipaba jechakaijok, Tengton Sangmaba. Uni giminsa chinga da·ode uko RTI ka·aha. RTI ka·ani ja·manode chinga gimikkon ma·sijok. 179 nokna, bisongara nokantina chi sale on·na nangachim. Indiba unoniko sale on·jajok, 30 nokrangni gitasan sale on·aia. Aro uni bangki 149 gimikkode da·onaba saljaha. Pipe-rangba dongjajok, kamba ka·jajok, aro minggipinara ong·jok, bisongni kam ka·e on·gipa mitamrangde line-ko tong·sarangona alamala sale dona, nokona sale on·ja, uarangara matchotja, uni gisepon chinga RTI ka·e man·ani gita biko mol·moloba ka·jaha, uni gimin chinga da·ode iako DC-ona complain ka·aha. Chinga da·al DC-na chingni complain letter-ko on·jok. Aro nakisa da·o ia na·simangba chingko grongna nanga ga·akaha. Baita household-ni aganachim, baita amount-rang donga iarang? Amount-ara lak 57 hajar 28 donga. Lak 57 hajar 28 gimikkon bisongde draw ka·manjok. Nokara 179-na ka·na nangachim. Chi retrofitting-ni agana jekon pipeline gitchamoniko tekenbana nokantiona suale on·na nangachim. Uko bisongara ka·jaha. 179-oniko 30-rangna gitasan nokna bisong ka·e on·aia. Aro 30 nokna ka·oba mitamrangnade nokona sokja. Nokona sokgipade name dake 27, 28-rangni gitasan ong·aia. Uni gimin chingara da·o bisong ka·e on·pilna nanggen gipao chingade complain-kode on·aha. South Garo Hills ga·akskachim indiba Jagdish Chelanina maidake on·ska? Kamara ia nunin Turaonin chinga RTI ka·ora Turaonin chinga ia gimikkon man·ahani gimin Jagdish Chelanina on·aha. Aro minggipinara ong·jok South Garo Hills-ni DC-naba chinga copy-kode on·enga. Inimne na·simangna DC-ra maiko aganska? DC-de, ia West Garo Hills-oba 20%-rangni gita indakgipa disturb kam ong·anirang bang·en donga. Pending kamrang, South Garo Hills-o bang·bata, ia gimikkon chinga niatgen, ninbana aganenga. JJM-de retrofitting dongjachim indiba maidake JJM retrofitting dongska? Iako chinga bebe ra·na man·ja, chinga overseer-ko grongaha PHE-o, bia agana, na·song Durabandade gitcham line dongani gimin, aro functioning ong·engani gimin, retrofitting-kosa na·songnade scheme-ko on·a, estimate nagisa taria. Uni gimin gipinrangna gital gital on·oba, na·songde retrofitting scheme-sa ong·a, ninbana biara agana. Retrofitting in dongching che, JJM-de gital gitalkosa nanga, maidake na·song uko nokmarang sanirang na·simangara uko ra·chakna man·aha? Ia a·bachengonin ia gimikkon chinga nokmarang sanirangba songni nokni manderangba ra·chakna man·ja. Indiba SDO, engineer, overseer bisong gimikan ri·angni ukon jejet dari na·songnade gital scheme dongja, gital scheme sanction dongja. Retrofitting-osan na·songnade on·a, na·songo line gitcham dongsoani gimin. Aro net-ni gita niora na·songni line-de functioning ong·enga. Functioning ong·giparangnade retrofitting-kosa on·a, ninbana bisongara ukon aganaia aro. Da·o ia kam pending ong·gipako mai dakna chanchienga? Ia kam pending ong·gipakode chingade complain ka·enga, bisong ka·e on·na nanga ga·akenga. Chingade ukode ni dongjawa. Maina chinga ni dongode chingni man·gnirangde chingnade songna nokna nokantinan ia chini ding problem ong·a aro chi ringna man·jaenga. Bang·a nokrangan da·o chi ringna man·jaenga. Aro chirangko chinga da·o neng·e dikesa gitcham line-no song·gimin unikosa namra jakkalna man·enga. Ia retrofitting ong·oba chingna nokantiona sale on·ani niam dongachim, government-ni direction gitade, indiba iarangko dakjani a·selo chinga bang·an da·o chi man·gija dongenga. Aro iako chingnade kam ka·e on·na nangtelaigen ninbana chingade uko joton ka·enga.